Sarag koy mibati, Kuya Will. Ane? Ani man may kamera. Binabati ko ra may taga Coral ditan, diad Mapandan, diad Alat TV. Insan ira may binabati ko ra may sumasaliw ya pisi-pisingen si Mama ya si Pina, dita balay, Bukidnon, diad Alat TV. Insan ira may taga Coral ditan ya agmangames. Mangames kila, ta sambo yo, tan itali uran. Ilan ba ang mama mo? Say inak, Kuya Will, talora, talora inak. Si ken. Tatlo. Oh, talora, talora. Ni si Bia, si atik ya si Heidi, tan si Pina. Wala may ken, tutuwak ya mama. Ni Mamay Kalbo. Lahat ang tawag mo, mama? Hindi, hindi, agamin, tawag ko mama. Katon tawag ko si atik, mama, ate, tan si Bia. Mama Bia, insan si Mama Pina, insan niya si Kalbo, Mama Kalbo, wadya la! Oh, si Papa mo. Say amak met, Kuya Will, duara, duara labat, Kuya Will. Ito po mong Papa. May tutuwak ya Papa, ni Ima, mambabantay ya NBA Finals, natalo la pustaan. Galing mo talaga. Honor ka ba? Owner. Oh, anggapoy owner mi, anggapoy kotse mi. Ano gusto mo maging paglaki mo? Say labay ko no balaga ni, no? Say labay ko, ken, pilot. Aman, say labay-labay ko. Pilot? Wow, piloto. Bakit pilot? Pian makaliber-liber ak diad, ken, diad tawen, on, pian Ano ang una mong gustong puntahang bansa pag naging piloto ka? Say labay-labay ko na ano, liberan diad, ken, diad South Korea, pian makaula la ta, in-interview ta ni Tito Boy. Wow! Labay-labay ko laman, ta wadman iray magagala tan si Nancy. Na, kantoy, click. Oo. Alam niyo, pumunta kami doon. Bakit mo gusto ang North America? Akin ey, Amerika ey, ta South Korea kuan ko, talaga yan talaga animal si Kuya Will. Wow! South Korea, South Korea! Oh, ang galing, ha? Bakit ka sumali dito sa Wowowin? Akila diad Wowowin, pian makabayar kamid utang mid kuryente tan, ken, anggapo la may belas mi tad abung, katon labay kon mangaliw ya belas, sakey kilo. Oh, si Mama. So, sumali ka dito para kung manalo ka, yun ba nasa isip mo? On, duga kayo tan, Kuya Will. Pian makasalo kami met iray belas-belas, tan iray asin, tan tuyo. Aman, marakep man, diad Pangasinan. Sige, pakilala mo lang sino kasama. Pinapakilala ko nga pala sa inyong lahat diyan, people around the world. Wow! Diad Mapandan, si Mama Kalbo! Kuya Will, Kuya Will, ang gwapo mo pala, Kuya Will. Sobrang smart tong bata niya. Sobrang smart po niyan, hindi yan Globe, Kuya Will. Balbaleg ya salamat ed sikato ta akakara diad studio yo, Kuya Will. Artista na ako, Kuya Will. Ano gusto mo sabihin kay mami mo? Sinibangat sika, Ina, kay Kalbo. Misalsalamat ak met ed sikayo ta pinabaleg yak ya malabilabir. Wow! Wow! Kalbo! Kalbo! Paano talay? Paano talay mangkawkaw siya kayo no wala di siyari? Santilin na naman so pangkawkaw yo? Napakawkaw yo manay. Talay mambaba ko, edi ka. Wadtan met santilin ya mangkawkaw ed sika. Dilakot anto tebet mo. Wadtan ira di Mamam Heidi, Mamam Bia, Mamam Antilin. Sikatoy kada manaika, di sikatoy mangkawkaw ed sika saman dilakot ya ebat mo. Gala la dia sirin, tan sempet ta la, gala la dia. Ni, isa. Gala la dia, kuan. Yan. Kala nyo ganun kadali pag umaalis ang bansa, ang ating mga dakilang OFW, kita nyo naapektuhan, bata. Wawawin ang lahat sa aming pagbibigay ng saya at pag-asa.